Zmānents degga en swāise aldei, empīris en klēntan, perwaidinna si, tāns pastānja en kāds. Stwen dabber ni deggins, adder jāu ast gataws deggintun. Teinū ast ainuntkawīdas rittus. Kas stwi widāimai? As mēri, sta ast kitan swītan. Rūkai. Muzikāntai sen birbikans be rangans. Stwi ast trīs dēiwai, Perkūns, Patals, Patrīmps, be swints Anzōns en Rāmawai. Krīwis anga Krīwulis.